Kitail doula, I pahn pil kitail en ehupene, I pahn kapakap. Mwahieng nan kupwur kan. Maing Samat Koht Lapalap, se kalahngankihong komwi omwi mahsen mour me se pahn pil karonge pene menseng wet. I peki komwi en keiekihdi mahsen wet, kehlen Ngehnomwi Sarawi, erpit en Ngehnomwi Sarawi, pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong, a iei komwi me kin utuht reh ansou koaros. Ansou wet se pil dohngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, salihkidi Sehdan oh nah me suwed kan koaros. Sohte ahn Sehdan doadoahk pahn kak pweida en dies me padahk wet, pwe ke luhsehn ilopu oh Sehdan pahrehki samwalahro. Ke pahn pil luluhste kohkohlahte. In Jesus' name I pray. Koaros koasoia amen. Amen. Oaralapen atail iren padahk en rahnwet koasoia de mahsanih, Souleng Men nan Irair en Mahwin. Souleng Men nan Irair en Mahwin. Atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuhken Episos, irelaud 6, iretikitik 10 lel 18. Episos 6, 10 lel 18. Me koasoia, Eri kumwail kehlailkihda amwail miniminiong Kauno oh manaman en sapwellime roson. Kumwail puriong nan tehtehn mahwin koaros me Koht ketikihong kumwail, pwe kumwail en kak pelianda kehlail en Tepil eh widing suwed kan. Pwe kaidehn aramas, kaidehkin aramas ekei me kitail mahweniong, pwe ong manaman en ngehn suwed akan en pahnlahng, oh ong kaun akan, oh me lapalap akan me ahneki manaman, oh pil ong rotorot akan me kaunda dih rotorot wet. Eri kumwail ale sapwellimen Koht tehtehn mahwin, pwe ni rahn suwedo eh pahn leledo, kumwail en kak kehlailong amwail imwintihtio, oh ni imwila kumwail en dadaur sohte lohdi. Eri kumwail onopada, aterehki lukepamwail kan katengeni me mehlel, kumwail perehki mwaremwaremwail kan perepen pwung. Kumwail suhtihada kupwuren ngoang en wasaile rongamwahu en popohl. Ansou koaros kumwail pahn wa pwoson pwe en wia amwail mehn sansar, pwe kumwail en kak kunihala ketieu kisiniei kan sang rehn me suwedo. Kumwail pil ale lisoarop en komour oh kedlahs en Ngehn Sarawi ni mahsen en Koht. Kumwail wia mepwukat koaros ni kapakap ngidingid, pekipeki sawas sang rehn Koht, kapakap ansou koaros nin duwen Ngehno eh pahn ketin audehda kapehdamwail kan. Iei me kumwail en mwasamwasahn oh dehr tokedihsang kapakap, kapakapki sapwellimen Koht aramas akan. Kitail souleng me udoudkidahr ntahn Kaun Sises Krais, kitail mihmi nan mahwin nan rahn koaros. Ekei pak kitail kin kehn mahwin wet kin inenen kehlail. Ekei pak e pil kin mwelehdi, ahpw kitail mahmahwin nan rahn koaros. Kitail rong iren pwuhk wet me koasoia kitail en puriong tehtehn mahwin en Koht koaros, pwe kitail en kak powehkihdi ahn Sehdan ah widing suwed ong kitail kan. Eri mie soahng siluh me I men kitail en kilang. Mie soahng siluh me I men kitail en kilang nan atail wadawad en menseng en rahnwet. Keieu, koapworopwor en souleng men. Ni atail mahwin, kitail ahneki koapworopwor. E anahne atail koapworopwor en laud. Atail koapworopwor anahne en laud mehlel. Mehndahte ia uwen kehlail en mahwin me kitail sohsohpai, ahpw atail koapworopwor anahne en laud. Nan iretikitik 10, eri kumwail kehlailkihda amwail miniminiong Kauno oh manaman en sapwellime roson. Pwe Koht me ieiang kitail ansou koaros. Koht me pahn mahwinkin kitail. Ma kitail pahn song kitail en apwalih atail iren kahpwal me kitail lel kan, apwalihki atail kehl, sohte mehkot pahn pweida. Pwe Koht men kitail en mweidohng soahng koaros pwe ih me pahn mahwinkin kitail. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, me Koht ketin mahsanih, I kipe ahi doahk. Koht me pahn iki atail kahpwal kan koaros, mahwin kan koaros me kitail lel, Koht me pahn ketin iki. Ihte me kitail anahne kitail en wia, atail en kilengkilang atail kahpwal akan. Oh kilengkilang oh ih oh ih kelehpw. Dehr medewehki en alehda oh pein apwalihki pein ahmw kehl pwe sohte mehkot pahn pweida. Pwe ih kupwuren Koht, atail en kilengkilang ih atail kahpwal akan. Nan kilang nan Samuel Keieu, irelaud 17, iretikitik 47 koasoia, eri aramas koaros wasaht pahn kilang me e sohte ketin anahne kedlahs de ketieu pwe en kapitala sapwellime aramas akan. E kin ketin powehdi nan mahwin, oh e pahn ketikihong kumwail koaros pahn aht manaman. Depit ah ndaiong Kolaiat, Depit me koasoiaiong Kolaiat me Koht sohte kin mahwenki kedlahs de soangen mahwin teikan koaros. Ahpw a pahn, kumwail koaros a pahn ketikihong kiht pahn aht manaman. E nda, e kin ketin powehdi nan mahwin. Koht kin ketin powehdi ansou koaros ma kitail pahn kilenglahng ih. Nan pwuken wai e koasoia, the battle belongs to the Lord. Nan pwuken wai e koasoia, e kin ketin powehdi nan mahwin. Nan pwuken wai e koasoia, the battle belongs to the Lord. Pwe mahwin me kitail sohsohpai nan rahn koaros, Koht me pahn mahwenki kitail. Ih me kahrehda ekei pak kitail sohte kehn atail powehdi mahwin me kitail lellohng kan pwe kitail kin pein nantihong kitail en powehkihdi pein atail kehl. Kehl en aramas sohte kak wiahda mehkot likin kehl en Koht. Pil nan Chronicles keriau, irelaud 20, iretikitik 15, koasoia, Sahasiel eri patohwan, Maing Wasa Lapalap, oh kumwail koaros mehn Suhda oh Serusalem, Kauno ketin mahsanih kumwail en dehr nan kepe tikitikla de masak uhwong karis lapalap wet, Koht me pahn ketin wiawia mahwin wet kaidehkin kumwail. Ni ansou me mehn Amon, mehn Moab oh iengarail sounpei teikan re kohdihdo pwe ren attack Serusalem oh Suhda, Seosafat, nanmwarki Seosafat ansowo, e masepwehkada oh koasoia me koaros pahn repen sawas rehn Koht. Eri wia doadoahk me re pahn wia, a soukohp me adaneki Sahasiel kohdo padahkihong Seosafat, dehr masak, pwe Koht pahn wia mahwin wet kaidehkin kumwail. Ansou koaros Koht pahn kin mahwenki kitail. Ihte me kitail, mehnda ma pil karakar, mehnda ma kitail pil, mehnda ma wia mehkot me pahn kansensuwediong aramaso, ahpw kitail anahne kitail en kilenglahng Koht irail kahpwal akan, irail kansensuwed kan ansou koaros, pwe ih me pahn mahwenki kitail. Re kilang, ni ansou me kitail lel nan irair en mahwin me karakar, ni atail kin powehdi, mweidohng Koht oh powehdi, dahme kitail kin pepehm mwurin atail kin powehdi o? Kitail kin pepehm mwahu ieu nan paliwaratail pwe kitail powehdi me suwedo. Ih me kitail sehki me Koht me mahwenki kitail. Ni atail powehdi, kitail kehn kansenamwahu ieu nan paliwaratail kat, pwe sohte mehkot kitail wia me pahn kasuwediong Kauno, ahpw kitail mweidohng Koht, oh Koht ketin powehki kitaildi. Kitail kin pehm kansenamwahu. Soh me kansenamwahu duwe. Keriau, ahn souleng men kapwoaten mahwin. Ahn souleng men kapwoaten mahwin. Nan iretikitik 14 lel 17, koasoia, kumwail katengkihda kateng mehlel, katengen mehlel, belt of truth. Keieu kitail wehwehki me, kitail en katengki Krais. Krais iei ih me mehlel, kaidehn e mahsanih, ngehi me ahl, mehlel oh mour. Kitail en tengetengki Krais ansou koaros. Oh kateng wet, ma kilang, Pohl e doadoahngki ahn sounpein Rom arail kapwoaten mahwin. Ih me kasikasiliong irail pwe re pahn wehwehki, pwe re kin kilikilang kapwoaten mahwin en mehn Rom kan. E uhd karasaiong kapwoaten souleng ong mahwin me kitail mihmi loale, kapwoaten mahwin en sounpeien Rom kan. Eri koasoia, kumwail katengkihda katengen mehlel. Okay, keieu, kateng dahme e kin wia? E kin kolada atail rausis kan, atail likou kan, pwe en dehr pwupwul seli, en teng. Duwehte kitail anahne kitail en katengki Krais, me iei ih me mehlelo. E wia poahsoan en atail mour, mehlel. Mehlel wia poahsoan en atail mour. Dahme kitail wehwehki sang ni padahk me kihong kitail pwoson me kitail komourkilahr. Mehlel wet me kitail en katengki. E wia poahsoan en atail mour. Mehlel wia poahsoan en atail mour. Perehki mwaremwaremwail kan, perepen pwoson. Okay? Nan iretikitik 14 koasoia, oh kumwail, Onopada katengehki lukumwail kan katengen me mehlel, kumwail perehki mwaremwaremwail kan perepen pwung. Okay. Mwaremwaratail. Pwung en wia silepen dipwisou de kopwou me keieu kesempwal nan paliwaren aramas. Mohngiong, ngolngol, dipwisou pwukat uhdahn kesempwal nan paliwaren aramas. Eri, ia, atail pwung en wia mehn perepen nan mwaremwaratail kat. Ih me wia perepen dipwisou keieu kesempwal nan paliwaratail, pwung, nan mwaremwaratail. Ansou me engimah suwed kan pahn kin lelohng kitail, me pahn kataurala mohngiongitail, pwungte me pahn kak en kapwurehla soahng suwed kan koaros. Madamadau suwed kan, ineng suwed kan, soahng suwed kan koaros me pahn pedolong loalatail, pwung kelehpw me kitail pahn kak kitail en kapwurehkihla. Kesiluh, suhtiada suht en waseli rongamwahu en Koht. Kitail en, kumwail suhtiada kupwuren ngoang en waseli rongamwahu en Koht. Ansou koaros, ni atail kin kakahkawei, alialu kohwei, kitail wahwa rongamwahu wet, onop ansou koaros. Kitail en padahkihong mehteikan komour me kitail alehsang rehn Kauno. Kaidehn kitail en patohng irail me sohte pwoson kan, oh pil iang patohng irail, oh pil iang wiewia arail koasoi suwed kan, lokaia suwed kan, kamwahu suwed kan. Soh, kitail anahne kitail en padahkihong irail rongamwahu en Koht me komourkitailla. Ih me kahrehda kumwail suhtiada suht en waseli rongamwahu en pwung. Ansou koaros kitail en onop oh waseli rongamwahu wet. Kahkawei koaros kitail en kangkihwei rongamwahu en Koht. Nan Aiseia irelaud 52, iretikitik 7, Aiseia 52, iretikitik 7 koasoia, meid lingan oh kaselel atail uhdiahl meninkeder men, ni eh kin kotehdo nahna kan, wa kohdo rongamwahu, rongamwahu en popohl. Nan Pwuhk Sarawi rongamwahu en Koht wia rongamwahu en popohl ehu. Nan Madiu 5, iretikitik 9 koasoia, meid pai irail me kin wia kamwahu nanpwungen aramas kan pwe re pahn wia sapwellimen Koht seri mehlel. Meid pai irail me kin wia doadoahk en kamwahu nanpwungen aramas kan pwe re pahn wia sapwellimen Koht mehlel. Okay, kaidehkin, ma I kilangada aramas riemen pahn pei, ahpw ira sehse Kauno, ira saikinte komourla, ngehi kohla ngehi, I pil sohte saikinte kasamwohiong Krais nan ei mour. Ngehi kohla ngehi song kamwahu ira, kaidehn ih song me koasokoasoia. Pwehki I kamwahui nanpwungen aramas riemen me pahn peio, I pahn wia sapwellimen Koht seri mehlel men, soh. E koasokoasoia, wahla rongamwahu en Koht rehn irail me sehse Koht akan, pwe en mie mwahu de popohl nanpwungen aramas oh Koht. Ih me e koasokoasoia. Kitail pahn wia doadoahk wet. Kitail me pahn wahla rongamwahu en popohl rehn irail me sehse Koht akan, irail me mi nan mouren dihp kan, pwe ren kak rong, oh irail pil pirikekdohng Koht, oh mier popohl nanpwungen aramaso oh nanpwungen Koht. Kilang, Koht sohte ketikihong tohnleng kan ren wia doadoahk wet. Kitail aramas me e kopwukoahki kitail en wia doadoahk wet. Kitail en pil wahdo ekei aramas rehn Koht. Krais mahsanih nan Iohanes 14, iretikitik 12, mehmen me pwoson ie pahn wia doadoahk kan me I kin wia oh pahn pil lapasang. Soangen doadoahk dahme pahn lapasang dahme Krais wiahda pohn sampah? Ih me kitail en wahdo aramas rehn Koht, pwe Krais sohte wahdo aramas rehn Koht, sohte ahn Krais ah testimony. Pwe e ketidohsang nanleng, e mwakelekel, e sohte padapadahk kilang iet ahi mour mahs. Kitail me ahneki mour en mahs, mour suwed. Kitail me kak ndahiong aramas, kilang iet duwen ngehi mahs, a ih duwen dahme Kauno ketin wiahiong ahi mour met. Kitail wahwahdo aramas rehn Koht, wiahda popohl nanpwungen me dipan men oh Koht, kitail pahn wia sapwellimen Koht seri mehlel kei. En taman, pwe kaidehkin tohnleng me, sohte tohnleng men Koht kopwukoahiong en wahdo aramas rehn Koht. Kitail aramas me Koht kopwukoa, atail pwukoa. Oh kitail ni atail, kitail en dehr pil medemedewe me, oh, ahn pastor de leader en mwomwohdiso kan, arail pwukoa ren wahdo aramas rehn Koht. Ngehi pahn kohla, ngehi sansarawi soh. Tamataman, suhtiada suhtin rongamwahu en popohl. Emenemen kitail en suhti rongamwahu en popohl wet. Ansou me konehng a kitail witnessiong aramas kan, kaidehkin ahn pastor te ah pwukoa oh ahn leader en mwomwohdiso kan, kitail koaros me komourkihla mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, atail pwukoa met. Ni atail peianda aramas men, me kitail wehwehki me saikinte komourla, kihong mahseno. Padahkihong mahseno pwe en pil kak rong oh pil kak komourkihla. Ma kitail sohte pahn wia, ni omw wehwehki pwe kitail pahn kehn Ngehn Sarawi ah pahn sair atail mohngiong, nda padahkihong aramaso mahsen en Koht. Ma kitail sohte pahn wia, aramaso mehla likin Krais, ntahn aramaso pahn mi nan pehtail kat. Pwehki Koht men kitail en padahki mahseno, kitail sohte wia. Eri, ih me Aiseia 52:7 koasoia: Meid lingan oh kaselel atail uhdiahl meninkeder men ni eh kin wa kohdo, ni eh kin kotehdo nahna kan, wa kohdo rongamwahu, rongamwahu en popohl. Mahsen en Koht wia rongamwahu en popohl, e wia rongamwahu en peace nanpwungen aramas me dipan emen oh nanpwungen Koht. Iretikitik 16 koasoia: Ansou koaros kumwail pahn wa pwoson pwe en wia amwail mehn sansar, pwe kumwail en kak kakunkihla ketieu kisiniei kan sang rehn me suwedo. Pwoson en wia atail mehn sansar. Okay? Eri, ia ketieu kisiniei kan sang rehn me suwedo? Ia nah ketieu kisiniei kan me pwoson en wia atail mehn sansar? Pwoson kelehpw pahn kak kapwurehla ketieu kisiniei kan me Sehdan oh nah me suwed kan pahn kadarodohng kitail. Iet ketieu karakar suwed kan: madamadau suwed kan, pepehm likamw akan, masepwehk kan, likamw akan, oh soahng teikan koaros me wia nein Sehdan nah ketieu kisiniei me pahn katepwekehkin kitail, kasikihkin kitail. Pwoson kelehpw pahn kak kapwurehla ketieu kisiniei me duwehte met akan, e pahn kohsang rehn tepil. Oh dene kumwail pil ale lisoarop en komour oh kedlahs en Ngehn Sarawi, iei mahsen en Koht. Kumwail pil ale lisoarop en komour. Dahme ahn mehn sounpei en Rom arail lisoarop kin wiahiong irail? Pwaindi moangarail kau, pere mwahliel arail kau. Okay? Lisoarop en komour wehwehki padahk me kitail pwosonlahr oh komourkilahr. Tengeteng, dehr pirekekseli. Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail kehda pwe kumwail en dehr rong seli padahk likamw akan oh kumwail pil pengilahng. Soh, padahk me kitail koaros rongehr oh kitail kamehlelehier oh me kitail komourkilahr, ih me kitail en tengedi ie. Ih me nda lisoarop en komour. Padahk me kitail komourkilahr, me kitail pwosonlahr oh komourkilahr, e wia mehn pere mwahliel atail, moangatail, doctrine, de padahk me kitail komourkilahr. Oh dene kumwail ale kedlahs en ngehn, iei mahsen en Koht. Okay. Sang belt, katengin mehlel, kohdi lel lisoarop en komour, e wia mehn sansar, atail mehn sansar. Dipwisou mahwen kei ong kitail me ahpw mehn sansar, kitail en sansarki, perehkin kitail. Dahme Sehdan pahn katepwekehkin kitail kan? A me nda, kumwail ale kedlahs en Ngehn Sarawi, iei mahsen en Koht, met wia neitail mehn pei. Kedlahs en Ngehn Sarawi, kedlahs en Koht, e wia neitail mehn pei. Dahme Krais kapwurehkihla Sehdan ni ansou me Sehdan kohdo en kasongosong ih nan mwetuwelo, nan sapwtehno? Mahsen en Koht me Krais kapwurehkihla Sehdan. Sehdan mahsanih, Sehdan koasoia, ma komwi sapwellimen Koht, komw kapikala takai kat en wiahla pilawa. Dahme Krais mahsanih? E ntingdier. Kaidehkin pilawahte me aramas momourki, ahpw mahsen koaros me pwilwei sang nan dewesen Koht de nan ewen Koht. Ma kitail pahn sehse mahseno, ma kitail pahn wia souleng kei, kitail ahpw sehse doadoahngki, peiki mahsen en Koht, kitail pahn wia souleng kei me luluh ansou koaros. Sehdan pahn kaluhsih kitail. Pwe kitail sohte nantihong kitail en esehla doadoahngki mahsen en Koht, oh ih neitail dipwisoun pei. Ih neitail dipwisoun pei, iei mahseno. Eri ni ansou me Sehdan pahn kihdohng kitail soangen likamw akan, a kitail kapwurehkilahng pil mahseno. Ni atail me rong padahk, me likamw akan pahn pil lelohng kitail, kitail wehwehki mahseno, dahme mahseno mahsanih, kitail sohte pahn pil pirekekla soangen padahko. Ma kilang pwe ma ehu soangen lamalam pahn kohdo padahkohng kitail me kitail wehwehki me udahn re likamw, kitail pahn soi, kitail sohte pahn kak me, ahpw ih me keieu keper, me mwomwohd limwahmw nan sehr kan. Pwe irail pahn kak wiahda ehu soangen koasoi likamw ong me ke pahn pil, eri depda pwalang peseng mwomwohdiso. Kilang, kahrehda ma mie emen souleng, mwenginingin ieu, kilang, lahpo pwe ke nda ke sehda, ke kohwei sang men, se men rong, pahn pak ehu. Ei, pwe ih kahrepen atail pahn mengeiong kitail en lohdiong pahn irail me iang mwohd nan imw sarawi limwahtail kan, pwe re wia riatail souleng. A soangen lamalam me kitail ese me likamw akan, re pahn kohdo padahkohng kitail, kitail sohte pahn men rong irail. Kitail mengeiong kitail en lohdiong pahn irail me iang mwomwohd limwahtail nan sehr en imw sarawi kan. Kesiluh, ahn souleng mour en kapakap. Ahn souleng mour en kapakap. Anahne en ngidingid sohte tokedi. Atail kapakap, anahne en ngidingid sohte tokedi. Nan nan irelaud 10, iretikitik 18 koasoia, kumwail wia mepwukat koaros ni kapakap ngidingid, pekipeki sawas rehn Koht. Atail kapakap en sohte tok, ahpw kitail en ngidingid ni atail wia kapakap ansou koaros. Krais karasaiong sounkopwung men me liho pwarala peki ah sawas en sewese pwe ih me pelpeliano kodokodohke ih. Dahme ohlo nda? Kohwei sang me pwe se merier, se sohte kak pil. Eri kohla ohlo, liho pekipeki ngidingid ansou koaros, ohlo en sewese. Sounkopwungo dahte sewese? Pwe pwangahkihda. So Koht sohte pahn pwangahkihda atail pekipeki ngidingid. E sohte pahn pwangahkihda pwe e men kitail en wia pekipeki. Mie pak kitail pahn pekier atail anahn akan, mwadang sapeng. Mie pak me pahn ketikihong kitail en wia pekipeki ngidingid. Kilang, kaidehkin sohte pwoson ma kitail wia pekipeki ngidingid. Nan Pwuhk Sarawi pein mahsanih, ma wia mepwukat koaros ni kapakap ngidingid. Kapakap ngidingid sohte pahn pak ehu tahke wekei mwahu pekier, so wia pekipeki. Koht ahpw pahn ketikihong kitail atail anahn me kitail wia pekipeki reh. Nan Ioanis 5, iretikitik 16 koasoia, eri kumwail en wehkpene dipamwail kan oh kapakapki emenemen kumwail, pwe kumwail en kehlailla. Pwe kapakapen aramas mwahu men me inenen manaman. Kapakapen aramas mwahu men me inenen manaman. Nan mehn waio koasoia, the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Kapakap ngidingid en aramas pwung men kin kahda soang laud rehn Koht. Kapakapen aramas pwung ngidingid kin kahda soang laud rehn Koht. Koht kin ketin sapeng pwe sapwellime mwo oh peki ngidingid, oh e pwung aramas me pekipekio. Ma kitail pahn sapwung, kitail mihmi nan pil wiewia mouren dihp, kitail wia pekipeki ngidingid, Koht sohte pahn sapeng kitail. Pwe keieu kitail sohte wia sapwellime. Oh kitail en dehr tokedi, kitail en dehr tok, kitail, kapakap ngidingid sohte wehwehki me kitail en tokedi sang kapakap. Kitail en wia kapakap rahn rahn koaros. Atail kapakap en poatopoat. Kaidehn ken kakahkawihwih kapakap, soh, soh. Ahpw kitail en dehr tokedihsang kapakap. Ih me nan Deselonika keieu, irelaud 5, iretikitik 17 koasoia: Oh poadidiong kapakap ni ansou koaros. Atail pil mour en kapakap, e anahne en kapakapki mehteikan. Nan 18, iretikitik 18 koasoia: Iei me kumwail en mwasamwasahn oh dehr tokedihsang kapakapki sapwellimen Koht aramas akan. Ei, atail pekipeki atail anahn akan, ei, atail peki rehn Koht atail anahn, ahpw ih me Koht keieu kupwurki kitail en wia, atail en pwekada irehtail souleng teikan. Kapakap kin irail. Ih kupwuren Koht ong kitail. Nan nein Pohl nahn siluh, nda: Oh iei me kumwail en mwasamwasahn oh dehr tokedihsang kapakapki sapwellimen Koht aramas akan koaros. Atail pwukoa, kitail en pwekada koaros irehtail souleng kan, wia kapakap kin irail rehn Koht. Pwe ih kupwuren Koht ong kitail. Kilang, ma kitail sohte pahn kapakap, mehlel ma kitail ese me mie irehtail souleng me anahne sawas laud, a kitail sohte pwekada kapakapki, Koht sohte pahn wiahda mehkot. Sohte mehkot Koht pahn wiahda. Pwekida? Ansou me kitail wia kapakap, kitail lokolokaiahiong Koht. Oh ansou me kitail kihdahiong atail anahn kan rehn Koht, kitail sapwad peseng. Okay, dahme Koht mahsanihong Adam nan mwetuwelo? Komw pahn kaunda sampah, waundepen sampah kan koaros. Wehwehki, Koht sohte kak ketidohte wia sapwellime doadoahk pohn sampah ma kitail aramas sohte pahn kihdahiong. Pwekida? Pwehki aramas me Koht ketikihong manaman en kaunda sampah. Kahrehda ni ansou me kitail kapakap, pek sawas rehn Koht, kitail mweidohng Koht en wia sapwellime doadoahk. Kitail me mweidohng ih, ma soh e sohte pahn wia. Mendahte ma mwahngih, ma anahne mie, ma kitail sohte pahn mweidohng ih, sohte pak e pahn wia. Pwe kitail me ahneki manaman, oh kitail pahn kapwurehdalahng manaman wet pwe en kak wiahda sapwellime doadoahk. Kahrehda kitail anahne wia kapakapki irehtail souleng teikan me anahne sawas. Kitail anahne kapakap. Ma soh, Koht sohte pahn wiahda mehkot. Nan 2 Deselonika 3:1, Pohl koasoia: Eri riat ko, kumwail kapakap kin kiht. Pohl me koasoia me kumwail kapakap kin kiht. Pohl, wia sapwellimen Koht wahnpoaron men me inenen idipek ah doadoahk. Ahpw e peki souleng teikan en kapakapki. Dene, eri riat ko, kumwail pahn kapakap kin kiht, pwe mahsen en Kauno en wenlahte mwowe oh mwadang lohkseli oh ale kaping nin duwen me wiawiher nan pwungamwail. Pohl e wia sapwellimen Koht wahnpoaron men me inenen idipek nan ah doadoahk. Ahpw e pil anahne souleng teikan en pil kapakapki pwe en pil idipek dahme e pahn wia ni e pahn padahngki mahsen en Koht. Eri kitail anahne, kitail en pwekada wia kapakapki. Emenemen ansou me kitail kin kapakap kan, kitail kin pil taman riatail souleng teikan. Uhdahn kitail anahne, kitail en pwekada mwomwohdiso, riatail souleng teikan. Pekipeki Koht en pil kangoange koaros, isikada mohngiong irail, pwe kitail en dehr lou, ahpw kitail en lullulki Koht me wia atail pwukoa ong Koht, pwe uhdahn pwang pahn kin lel kitail. Pwang uhdahn pahn kin lel kitail pwe kitail mihmihte nan uduk. A ma kitail pahn kin kapakapki emenemen kitail oh peki rehn Koht en isikada pali ngenitail pwe kitail en lullulki, kitail pahn kehn Koht ah pahn doadoahk nan atail mour. Eri men kairekihla ire pwukat. Ma kitail pahn doadoahngki dipwisou mahwen pwukat, kitail pahn kanakana kohkohwei, sohte pak kitail pahn lose. Kitail pahn kanakana kohkohwei. Eri taman, ni atail sohpai atail imwintihti, kaidehkin aramas, nan atail rehn wadawad kasehng kitail me kaidehkin aramas me kitail mahmahweniong, ahpw tohnleng suwed kan, tohnleng suwed me iang pisikindidolahng rehn Koht, pisikindido mihmi nanleng keriau. Ih tohnleng pwukat, oh me re pil wie doadoahngki pohn sampah kan. Ih tohnleng pwukat me kitail mahmahweniong, kaidehkin aramas. A ma kitail sohte pahn koapworopworki Koht, kitail sohte pahn kak powehdi ansou koaros. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain iehdasangehr nan dihp oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkpen dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie. Kiht mwomwohdiso en Kolonia Assembly of God pil luhlukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, koloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.